ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓓꓻ꓿ ꓥꓪ ꓠꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓢ ꓢ ꓪ ꓥ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ꓾ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ꓾ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ꓾ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓝꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓝꓴꓸ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓝꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓪ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓖꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓻ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓛꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓯꓼ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ꓾ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓖꓼ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓲˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓙꓵꓽ ꓒ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓙꓲ ꓦ ꓠꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶˍ꓿ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓖꓽ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓣꓷ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓙ ꓐ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓚꓳꓸ ꓙ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓬꓱꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓚˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯꓺ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓤ ꓟꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓵ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓟ ꓕꓳ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓧꓯꓹ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓟꓽ ꓠ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓻˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓑ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓑꓬ ꓓꓴ ꓡꓳꓽ ꓘꓳꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓘꓽ ꓣꓯꓻ ꓟ ꓠ ꓠꓹ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓠꓻ ꓤ ꓒꓬꓽ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓬꓽ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓹ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓠꓹ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓳꓽ ꓕꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓪꓯ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓛꓬ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓳꓺ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓹ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓳ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓯ꓿ ꓟꓸ ꓟꓳꓸ ꓢꓲꓽ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓳꓸ ꓢꓲꓽ ꓬꓲ ꓜꓲꓻ ꓔꓶ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓳꓸ ꓢꓲꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓲꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓜꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓻ ꓶꓼ ꓫ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓔꓶ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓑꓳꓹ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓜꓻ ꓑꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓟ ꓜꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓑꓲ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓶꓼ ꓫ ꓟꓶˍ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓣꓳꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓚꓶꓸ ꓞꓲꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓙꓲ ꓔꓳꓼ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓱꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓪ ꓜꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓱꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓑ ꓙꓽˍ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓴ ꓑ ꓙꓽ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓴ ꓑ ꓙꓽˍ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟ-ꓕꓲ-ꓔꓳ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓞꓹ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓯꓼ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓢꓴ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓠ ꓙꓳˍ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓘꓽ ꓡ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠ ꓠꓹ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓙꓵꓻ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓳ꓿ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓙꓲˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓠ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓝꓲꓸ ꓢꓶꓽ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓦ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓫꓵ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿